Олісны-вылісны кань да петук. Кань шуӧ: «Ме, петукӧ, талун муна пес керавны, тэ эн шыась некодлы». Петук некодӧс эз тшӧкты лэдзны. Кань муні вӧлі, а ӧшинь улас локтіс руч да кутіс сьывны: «Петукӧй, петукӧй, восьтысьлы ӧшиньтӧ, анькытш тусь тыр сета, шобді тусь тыр сета». Мыччысис петук юрсӧ, руч сійӧс тшапнитіс да и нуны кутіс. Кань ылын, керася кылӧ. Петук горзӧ: «Каньӧй, каньӧй, менӧ руч пышйӧдӧ, сьӧд вӧрӧ шӧрӧ». Кань кыліс, ручӧс панйис, петукӧс мырддис ручлысь да и вайис гортӧ. А сэсся и шуӧ: «Аски эн нин мыччысь некодлы, ылӧджык муна пес керавны». Сэсся войсӧ узисны, и бара муніс кань пес керавны. Руч бара локтіс, бара кутіс сьывны: «Петукӧй, петукӧй, восьтысьлы ӧшиньтӧ, анькытш тусь тыр сета, шобді тусь тыр сета». Зэв дыр пӧръяліс, пӧръяліс руч, да петук локо тало и локтіс, а руч сійӧс тшап и пышйӧдіс. «Каньӧй, каньӧй, менӧ руч пышйӧдӧ, сьӧд вӧрӧ шӧрӧ». Петук бара мӧдіс горзыны, но кань кыліс да ӧдйӧ и локтіс да мырддис бӧр. Бара вайис сійӧс гортас да и шуӧ: «Но аски зэв нин ылӧ муна, эн нин сэсся мыччысь, эн восьты ручлы». Мӧд лун бара мунас кань пес керавны, зэв-зэв ылӧ, керасян шыыс оз и кыв, а руч бара локтіс, ӧшинь улӧ сувтіс да сьылӧ мыла гӧлӧснас: «Петукӧй, петукӧй, восьтысьлы ӧшиньтӧ, анькытш тусь тыр сета, шобді тусь тыр сета». Оз восьт петук, и руч шуӧ: «Оз нӧ и муна, анькытшсӧ татчӧ койышта да и муна гортӧ». А петук бара ассьыс юрсӧ сюйис, сійӧс руч кватитіс да и пышйӧдіс: «Каньӧй, каньӧй, менӧ руч пышйӧдӧ, сьӧд вӧрӧ шӧрӧ». Но ылӧ муніс кань. Горзіс, горзіс петук, а кань оз и кыв, ёна ылӧ мунӧма. Сідз сэсся и пышйӧдіс петукӧс руч. Со ӧд мый овлӧ кывзысьтӧмъясыскӧд.